Chapter ma 39. Nyo kel Josef piny bong i Ijipt. Nyo Potifa jaoch pa Fero, jatel pa chat, ja-Ijipt, amo nyiewo go wok i cing pa jo-Ishmael, mokelo go piny koro. Nyo jat ido tie gi Josef, nyo go olokere nyach ma nigi gob, bende ido go bedo i ot pa och pere ja-Ijipt. Nyo och pere oneno ni jat ido tie gi go, bende ni jat otimo kis gimoro je ma ido go timo ogobi i cing pere. Nyo Josef onwang'o nom i swat pere, bende go oyitore go, nyo go otimo go obedi janyu ma telo ot pere, bende go oketho kis gimoro je ma go nigi ne i cing pere. Nyo obino bedo wok i sa ma go otimo go obedi janyu i ot pere, bende sano ojwongo kuom kis gimoro je ma go nigi ne. Nyo jat omiyo silwany bong ot pa ja-Ijipt ro tip pa Josef, bende silwany pa jat ido tie kuom kis gimoro je ma go nigi ne i ot kod i lidh. Nyo go oweyo kis gimoro je ma go nigi ne i cing pa Josef, nyo ido go king'eyi kwan pa gikipiny je ma go nigi ne, we mugat ma go ochamo. Nyo Josef obedo dhano maber, bende obedo dhano ma nigi pan maber. Nyo obino bedo sano gima otieko rumo, ni bwong pa och pere obalo wang' pere kuom Josef, nyo go owacho, "Nini gi an." To go okwero, nyo owacho bong bwong pa och pere, "Neni, och paran king'eyi ang'o ma nigi ne i ot, bende otieko niyo bong cing paran kis gimoro je ma go nigi ne. Ongoye dhano ma nigi lom i ot me loyo an, we kada ni go okano gimoro je wok an to in ropir ibedo chiege. Onyo anyalo nedi timo gi ma kak me malom, sano aniso i liw Were?" Nyo obino bedo sano go otieko luwo bong Josef ndelo gi ndelo, bende sano go kiwinj bong go, ni onini chiegin go kosa ni obedi gi go. Nyo obino bedo chiegin i sa me ni Josef okadho iye i ot otimi til pere, bende nyichwo pa ot no ido jongoye kenyo iye. Nyo go omako go gi nanda pere sano wacho, "Nini gi an." Nyo go oweyo nanda pere cing go, nyo ong'wecho, bende go owok woko. Nyo obino bedo sano go oneno ni ido go oweyo nanda pere cing pere, bende sano go otieko ng'wecho woko wok go, nyo go olwong'o nyichwo pa ot pere, nyo oluwo bong jo sano wacho, "Neni, go amo kelo iye ja-Hibru bong wan ni otiki wan. Go obino iye bong an onini gi an, nyo aywako gi dwond magok. Nyo obino bedo sano go otieko winjo ni ating'o malo dwond paran bende sano aywako, nyo go oweyo nanda pere gi an, nyo go ong'wecho bende go okadho woko." Nyo go onino nanda pere chiegin go, tundo i sa ma jat pere odwoko pecho. Nyo go oluwo bong go gi wach me sano wacho, "Ja-Hibru jatich, ma ikelo bong wan, obino iye bong an otiki an. Nyo obino bedo sano atieko ting'o malo dwond paran bende sano atieko ywako, nyo go oweyo nanda pere gi an, nyo go ong'wecho woko." Nyo obino bedo i sa ma och pere owinjo wach ma wok i chiege, ma go oluwo bong go sano wacho, "Ama apaka jatich pere notimo bong an." Nyo ngi pere omoko. Nyo och pa Josef otero go, nyo oketho go iye i jera, i kama itweyo jojera pa ruoth. Nyo go odong' kenyo i jera. To jat ido tie gi Josef, nyo onyutho go wek, bende omiyo go pan i swat pa jakan pa jera. Nyo jakan pa jera oniyo bong i cing pa Josef jojera je ma ido tie i jera, nyo kis gimoro motim kenyo i jera, go amo bedo ng'at motimo gino. Jakan pa jera kong'iyo kuom gimoro je ma ido tie i yo piny cing pere, rupir jat ido tie gi go, bende kis gimoro je ma go otimo, jat otimo gino ogobi.